Im kaṃṃoolol Irooj ilo iien in. Ekwe ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk wōt kiiō im kōnono naan in Irooj, ij tōmak ke ej jiṃwe im jejjet bwe jen bar kwaḷọk ad kile doon bwe elōñ jet iaadwōj rekar kobatok ijin, ij tōmak rebaj kāāl aer kobatok ilo iien kein adeañ. Enaaj juon men ebōd ñe jeban kwaḷọk ad kile doon im kautiej doon bwe jen jeḷā kajjien doon kab jeḷā jej itok jān ia. Im jemaroñ kar detail e etadwōj jān eklejia kein ak enaaj bōk boñ im raan bwe kōjeañ en kōṃṃane. Ijo wōt ke ilo iien kein adeañ, jenaaj kajjitōk ippān eklejia kein kab rūkaki rein rej lale er, rej champion ñan jerbal eo an Irooj bwe ren jutak. Jewōj naaj kwaḷọk ad kile er im kabbokbok er im welcome e doon itok ñan adwōj roñjake naan in Irooj. Ñe imaroñ kajjitōk ippān eklejia eo ekar itok jān Ocean View, rūkaki eo jemāer, jejeḷā ke epād ilo utaṃwe. Āinwōt iḷak reito reitak ijjab lo jet iaer ijin lale ijin. Bōlen rejjab maroñ kobatok ippādeañ ilo iien in bwe ejako rūkaki eo aer. Ñe imaroñ kajjitōk ippān eklejia in ippān rūkaki in jemād juon ilo Kona kab kōrā in rūkaki in ippān, Ruby. Ñe erro maroñ jouj im jutak kab aolep ro ṃōttad rekar itok jān Kona side im jenaaj leḷọk bwijin karuwainene ñan er. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kaṃṃoolol im karuwainene ñan er? Koṃro eṃṃooltata, koṃeañ aolep eṃṃool. Im ñe imaroñ bar kajjitōk ippān eklejia eo juon ṃōttad ilo Waimea Full Gospel Church, rūkaki Tikna Moore kab kōrā in rūkaki Erika Moore kab aolep kar ñan jar kein rej bar last name kōn Moore, ekwe aolep ri Moore jouj im jutak. Ñe jewōj maroñ leḷọk bwijin kabbokbok im bar karuwainene tok er ñan ijin. Koṃeañ eṃṃooltata. Ñe imaroñ kajjitōk ippān jar kā jatimi kab jeimiwōj bwe ren jouj im jutak, rūkaki rein, baaṃle in amro kab baaṃle in an rūkaki Glenn im men, Mailin, im tikōn rein kab aolepen armej rein ilo Hilo bwe ren jouj im jutak. Im jemaroñ ke bar leḷọk bwijin karuwainene im kabbokbok ñan er? Ekwe koṃṃooltata. Naan ko rekwōjarjar an Anij, inaaj kōṃṃan bwe ren ḷaaṃ ñan neō im meram ñan aō iaḷ. Aṃ naan iar likūt ṇa ilo būruō bwe in jab bōd ṇae eok. Jouj im jillọk bōraṃ ilo aṃ kotak wōt naan eo. Kōmij kautiej naan ko aṃ Irooj. Kalliṃur ko rej aet im rej āindein. Naan ko ewōr mour ilowaer. Rej itok im rej kōṃṃan oktak ilo mour kein am im letok juon transformation eo ejenọlọk im ejjeḷọk juon bok emaroñ in kōṃṃane ijellọkin naan ko aṃ. Kōmij kaṃṃoolol bwe kōm maroñ in kobatok ippān doon ijin. Kōjeraaṃṃan kōm kōn naan eo im tuwe kōm kōn naan eo im kōṃṃan bwe kōmin jepḷaak kōn naan eo aṃ kōn jeraaṃṃan, kōn kājmour, kōn kajoor, kōn orḷọk im tōrere ko am eṃōj aṃ kaḷapḷọk ilo am naaj roñjake naan eo kōmij roñjake rainin. Kōnono ñan eklejia eo aṃ. Jetōb ko am kab būruōm en peḷḷọk ñan eok ilo am naaj receive i. Pād ippān karijeraṃ ilo aō deliver e bwe kwōn kōjerbal ainikiō im kōjerbal mour eo aō ñan kōnono ñan armej rein aṃ. Ilo etan Jisōs ij jar. Koṃṃool wōt. Jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Eḷap aō kaṃṃoolol Irooj. Inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kiiō kōnono kōn ta eo Irooj ekar likūt ilo būruō bwe in kōnono kake. Im ilo ṃool ej juon iaan men ko me jekōṇaan bwe jen āinwōt jet eklejia ko jewōj ej kobatok ippān doon im jekōṇaan bwe Irooj en ḷapḷọk an jipañ kōj im kōddekḷọk kōj im letok ñan kōj jet men ko me jemaroñ in katak ilo ad mour im kaḷapḷọk jeḷā eo ad ilo Anij. Im ij tōmak ke juon iaan men ko jej aikuj in bar jepḷaak likḷọk bwe jen lale im ekkatak jāne ej kōn meram in naan ko an Irooj, kōn ta eo ej kōnono kake im pija eo ej letok bwe juon eklejia ej aikuj in erom im āinwōt. Eḷaññe jekōṇaan bwe jen juon eklejia eo me ej jutak im kōṃanṃan ankilaan Anij ilo raan kein āliktata, ejjeḷọk bar juon joñak eṃṃanḷọk jān kallimjek naan ko an Irooj. Amen. Ejjeḷọk bar juon bok eṃṃanḷọk enaaj jiroñ kōj bwe jen katak jāne. Ilo ṃool naan in Irooj ke ej āinwōt juon kaṃbōj ñan armej ro an Anij. Ñe jeban kallimjek naan in Irooj, jeban meḷeḷe ankilaan Irooj. Inaaj bar ba, ñe jeban kallimjek naan in Irooj, jeban meḷeḷe ankilaan Irooj. Ankilaan Irooj ej itok jān naan ko an. Im ñe kwōkōṇaan jeḷā wāween an Anij ḷōmṇak im wāween an kōṇaan bwe kwōn meḷeḷe kōn e, kwaikuj kallimjek naan ko an. Im jej kaṃṃoolol Anij kōn naan in Irooj. Ikōṇaan kōnono kōn joñak eo eṃṃan jej aikuj jepḷaak likḷọk bwe jen kallimjeke kōn ta eo eklejia eo an Anij ej aikuj in erom im āinwōt. Elōñ denomination rainin rej make ṇa etaer kōn title ko im iṃōn jar ko eṃōj aer kōṃṃani kōn etan title ko im denomination ko aer. Jet rej ṇa etaer Church of God, jet rej ṇa etaer Church of Jesus Christ, ñan kwaḷọk kadkad er. Ak ñe kwōnaaj katak im loe, ejjab aolep rej likūt title in ilo eklejia ko aer, eklejia eo an Jetōb Kwōjarjar. Juon iaan men ko jej aikuj in etale im lale ilo naan in Irooj bwe jen jeḷā ekōjkan bwe jen jeraaṃṃan ilo jerbal eo, ej ñe Jetōb in Anij ej jerbal ilo eklejia eo. Men in ittino eo ekar waḷọk ilo kalliṃur ekāāl, jinoin ke eklejia eo ekar ḷotak ilo raan in Pentekost eo, ekar jab kōn jabdewōt wūn, ak ekar kōn wūn in wōt. Im ilo ṃool eñin wūn eo me aolep eklejia ko rej ṇa etaer Pentecostal Church, rej bōk liktak jān tōre in, ekar bōk jikin ilo raan in Pentekost eo. Eklejia ko rej ḷotak jān Jetōb Kwōjarjar. Innām kajjitōk ippaṃ. Ñe ear wōr juon eklejia kwō kōṇaan kobaḷọk ie, naaj kar ewi wāween eklejia eo kwō kōṇaan join ḷọk? Ña ij tōmak ke eklejia eo ej kōṃṃan bwe armej ren jab ilọk jāne, im eklejia eo enaaj kañōl armej, ej eklejia eo Jetōb Kwōjarjar epād ie. Inaaj bar ba, ña ij tōmak kōn aolepen būruō bwe eklejia eo Anij ej eṃṃakūt ilowaan, im eklejia eo enaaj kōṃṃan bwe en wōr kañōltok armej, ej eklejia eo Jetōb in Anij epād ie. Ñe ejako Jetōb in Anij, eban eṃṃan jerbal eo. Ñe ejako Jetōb in Anij, eban kañōlñōl jerbal eo an Irooj. Make naan in. Jerbal eo an Irooj eban kañōlñōl. Jekdọọn jeḷāḷọkjeṇ eo aṃ, jekdọọn experience eo aṃ, jekdọọn jeḷā eo aṃ. Ak ñe ejako formula in Anij ekar likūti im kapini, ejjeḷọk eklejia emaroñ in kañōlñōl. Eklejia eo Anij ej kōjerbale im ej kañōlñōl, ej eklejia eo Jetōb Kwōjarjar ej pād ie. Eklejia eo Jetōb ej jokwe ie. Eklejia eo Jetōb ej jerbal ie. Eklejia eo Jetōb ej eṃṃakūt ie. Eñin ke eklejia eo jekōṇaan ḷoore, eo jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Kaṃṃoolol Anij. Enañin taujin iiō ko remootḷọk jān lọñiin ri kanaan Jekaria. Ilo 4 jebta kab 6 eoon, ekar kwaḷọk naan in, im eñin naan eo ej echo tok ñan rainin, im jej aikuj in roñjake ta eo Jekaria ej ba. Eḷaññe jekōṇaan bwe jen jet eklejia ko rej kañōlñōl, im bōktok armej bwe ren mour im jerbal ñan Irooj ilo raan kein āliktata, jab bar kalimjek juon jikin. Jekaria, ekar reiḷọk im lo ṃool in im ekar ba ilo jebta in, ejjab kōn maroñ, jab kōn kajoor, ak kōn Jetōb. Jetōb Kwōjarjar. Jetōb Kwōjarjar, ekar eñin men eo ekar kaḷotak eklejia eo ṃoktata ilo kalliṃur ekāāl. Ke ri tōmak ro rekar kobatok ippān doon, inaaj bar ba, formula eo ekar jab kōn aer lōñ. Bwe ilo ṃool jej tōmak ke rekar lōñḷọk jān, ak Anij, jab meḷọkḷọk, ejjab kalimjek nōṃba. Anij ej pukot armej ro rej pukot turin mejān. Im armej ro rej kwōle kōn Jetōb Kwōjarjar im kwōle kōn ankilaan, Anij ej lotok er. Im ekar eñin pija eo ekar waḷọk ilo raan in Pentekost eo. Ekar lōñ rekar bar pād ippāer im kobatok ippāer, ak jej lo ke nōṃba in ekar dikḷọk, 500 kar ri tōmak ṃokta jān an kar bōk jikin an lutōk Jetōb Kwōjarjar ilo raan in Pentekost eo. Jej aikuji Anij. Jej aikuji Jetōb Kwōjarjar. Eñin men eo ña ij tōmak ke formula eo eklejia kein adeañ ilo Big Island, jej aikuj bar jepḷaak ñan e. Jej aikuj bar jepḷaak im pukot Jetōb Kwōjarjar. Kōnke Jetōb Kwōjarjar ej men eo ej kōṃṃan bwe jerbal eo an Anij en wōr kañōlñōl ilowaan. Āinwōt aō ba, armej rein raar itok im rekar jar raan im boñ, pukot turin im pukot ankilaan, bwe naan in jiroñ eo Jisōs ear ba, ilọk ñan Jerusalem im kōttar kalliṃur eo. Baibōḷ, bōk naan eo an Irooj ilo Jon 3:16 ej ba naan in, bwe kōn an Anij iọkwe laḷ, ear jilkintok juon wōt nejin ear keotak bwe jabdewōt eo ej lōke en jab jako, a en mour indeeo. Ikōṇaan ba ñan eok, mekarta en kar kwe wōt armej ioon laḷ in ak Anij en kar baj wōt jilkintok Jisōs ñan laḷ in bwe en mej kōn kwe im kōn jerọwiwi ko ad. Im eṃool, Anij ej eṃṃakūt jab kōn nōṃba. Anij ej eṃṃakūt ijo armej ro an rej pukot e, rej kwōle kōn e, rej kōṇaan lo e, rej kōṇaan ioon e. 120 ri tōmak rekar pād ijo im rekar jar. Raar pukot turin mejān Irooj im ālikin Baibōḷ ej ba, Jetōb an Anij ekar wōtlọk im ekar bōk jikin. Ta eo ekar kōṃṃane? Armej rein rekar tōmak ñan Irooj. Jet iien ke jej ḷōmṇak, Anij en lotok kōj ilo iien eo jekōṇaan. Ak kwōlo, ikōṇaan ba ñan eok im remind eok bwe ewōr an Anij iien ejenoḷọk jān iien eo an armej. Im iien eo an Anij ke eṃṃanḷọk jān iien eo an armej. Jen bar jepḷaak ñan naan in Anij im pukot e ilo jeje ko. Ia eo jemiji? Jet ke rej tōmak ke program enaaj kōṃṃan bwe armej ren lōñḷọk ilo eklejia. Jen kōṃṃan program bwe en lōñḷọk member. Anij ejjab wiini armej kōn program. Anij ej wiini armej kōn naan eo an. Naan ko an. Naan ko ewōr mour ie. Ekwe eklejia eo ṃoktata ekar juon eklejia eo me ekkar ñan naan in Irooj, ekar wōr kajoor ie. Amen. Juon eklejia ewōr kajoor. Jekōṇaan ke bwe jen juon eklejia eo ewōr kajoor ie? Ekwe jen ḷoor eklejia eo ṃoktata. Ta ekar waḷọk ilo eklejia eo? Ekar juon eklejia eo ekajoor. Kwōjeḷā etke? Jetōb Kwōjarjar ekar pād ie. Eklejia eo ekar eṃṃakūt kōnke Jetōb ekar kakajoor e. Im ilo an Anij ak Jetōb Kwōjarjar kakajoor eklejia eo, aolep ri tōmak ro ilo eklejia eo rej kajoor. Amen. Kōnke Jetōb ej eṃṃakūt. Jetōb ej eṃṃakūt. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj? Men in bwilōñ ko rej bōk jikier. Kajoor an Anij ej waḷọk ilo jerbal eo an. Men in bwilōñ ko, baj ṃōk kōḷmānḷọkjeṇ kōn men in. Elōñ men in bwilōñ rekar bōk jikin. Bōtaab, men in bwilōñ eo eḷaptata, ej ñe juon ej itok ñan lọmọọr. Jet eklejia ke rekōṇaan men in bwilōñ. Ak jemeḷọkḷọk men in bwilōñ eo eḷaptata. Wiin itok ro jet ñan lọmọọr. Ikar roñjake juon bwebwenato kōn juon eṃṃaan, ejjab buñbuñ. Juon ri kwaḷọk. Ejjab ri kaki rot ṇe im ej jutak ijin āinwōt ña. Ak ej jokwe jikin ke ijeṇe ilo kaburen iaḷ. Im ej itoitak ke aolep peḷaakin street eo ej jokwe ie ilo town eo ej pād ie. Ejjab buñbuñ, ejjab waḷọk etan ilo Facebook ak rekar juon armej ekar loe im videoiki im kōṃṃan document kake. Ḷein ej kwaḷọk ke Irooj ekar kūri. Im kajjojo raan ej wiini juon ñan lọmọọr. Kajjojo raan. Ewōr juon ej ioone im ej wiini. Eñin ke kōṇaan eo ad? Eñin ke eklejia eo jekōṇaan bwe jen rọọl im āinwōt? Juon eklejia eo eobrak kōn Jetōb. Juon eklejia eo kajoor an Anij ej pād ie. Juon eklejia eo ej eṃṃakūt im ej ellowetak kōn ta eo Anij ej kōṃṃane ñan mour ko an ri tōmak ro. Amen. Eñin eklejia eo. Devid ekar ba ilo 103 Sam kab 3 eoon, ekar kwaḷọk naan in, Irooj ear jeorḷọk aolepen jerọwiwi ko aō im kemour eō jān nañinmej ko otemjej. Jar in tōmak, ekkar ñan Jemes 5 kab 15 ej ba, jar in tōmak enaaj kemour ri nañinmej eo. Im Irooj enaaj kōjerkake. Im eḷaññe ear kōṃṃan jerọwiwi ko, naaj jeorḷọk jāne. Wow. Kajoor an Anij ej eṃṃakūt ilo eklejia eo Jetōb in Anij ej pād ie. Ewōr jet ej tōmak men in en ba amen. Jekōṇaan bwe en eñin eklejia eo jej jerbal ie, jej pād ie. Jen pukot tūrin mejān. En jab, jen jab kōtḷọk wōt bwe ri kaki ro ad ren pukot tūrin mejān Irooj. Jen bar kōjenolọk iien im pukot tūrin mejān Irooj. Jej lo ilo naan in Irooj ke eñin kar men eo eklejia eo ekar kōṃṃane ilo jerbal an Irooj. Rekar jet eklejia eo rekar eṃṃakūt kōn kajoor an Anij. Ijoko jabdewōt rekar ilọk ieḷọk, rekar wōr iien aer wiin itok ro jet ilo aer kwaḷọk ilo ejjeḷọk āliklik. Jekdọọn ia eo rekar ilọk ieḷọk. Innem kajjitōk ṃōk. Eñin ke men eo jej ṃadjake rainin? Jej ke itoitak? Bōlen jej kōttar schedule jān rūkaki bwe en kōṃṃan? Jab kōttar. Eḷaññe ekar wōr juon iien eṃṃan bwe kwōn kwaḷọk kōn gospel eo, ej aolep raan, aolep iien. Ejjeḷọk season ñan kwaḷọk gospel. Eñin unin an Baibōḷ ba pojak aolep iien. In and out of season. Bwe kwōn kwaḷọk kōn naan eo. Amen. Ilo iien eṃṃan, ilo iien nana, kwaḷọk kōn naan eo. Jab ebbweer. Jab ebbweer. Jerbal eo ad in ke kwaḷọk wōt. Kwaḷọk im bar kwaḷọk im bar kwaḷọk. Jab ebbweer. Noah ke ekar kwaḷọk, ak ejjeḷọk ekar ukeḷọk. Mekarta ekar jab jeje jabjek in kwaḷọk eo an. Ekar jab ukōt jabjek in kwaḷọk eo an. Mekarta ekar rupe būruon armej bwe ear kōnono kōn ekajet eo an Anij ej itok. Im armej rekar dike. Jet iien ke kwōmaroñ bar eñjake āinwōt Noah. Kwōj kwaḷọk im bar kwaḷọk im bar kwaḷọk, ak ilo family eo aṃ elōñ rej jab roñjake. Ak bōlen ilo jukjukin pād eo aṃ, jikin jerbal eo aṃ, jikin jikuuḷ eo aṃ, rej jab roñjake. Ak jab ebbweer. Kōtḷọk wōt bwe kwōn kwaḷọk. Jab meḷọkḷọk bwe ewōr wūn Anij ekar likūt eok ijo kwōj pād ie. Kwōj ke roñjake? Ewōr wūn. Ijo kwōj pād ie ewōr wūn. Ñe kwōj kajjitōkin etke kwōpād ijo kwōj pād ie rainin, bōlen jikin jikuuḷ ak jikin jerbal, ak bōlen family eo aṃ, ewōr wūn. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj kōnke eklejia eo jej aikuj bwe jen erom im āinwōt juon eklejia eo ekajoor, ejjab ṃōjṇọ. Bwe naan in Irooj ke eban oktak. Juon kōrā ekar interview ippān juon ri kwaḷọk. Im ekar kajjitōkin rūkaki in im ekar ba, rūkaki, jemaroñ ke upgrade naan in Irooj? Jemaroñ ke upgrade Baibōḷ eo bwe en jejjet ñan ta eo me jekōṇaan? Bwe rainin, āinwōt amiañ jeḷā ke ewōr kiiō eṃṃaan ñan eṃṃaan, kōrā ñan kōrā, group ko rej wanlōñtak rainin. Im rej kiiō deḷọñe ṃōn jar. Im rūkaki ro ilo ṃōn jar rej kōmālimi an armej rein bōk kuṇaer ijo ṃaan. Eṃṃaan ñan eṃṃaan, kōrā ñan kōrā, rej pālele against naan in Irooj. Ri-kwaḷọk in, ij kaṃṃoolol Irooj bwe ekar uwaak kōrā in im ba, naan in Anij eban upgrade. Ededeḷọk an upgrade. Kōj eo jej aikuj in upgrade. Kōj eo jej aikuj in ukōt mour kein ad bwe jen roñjake ta eo Baibōḷ ej ba. Kwōban ukōt ta eo Baibōḷ ej ba. Im jeban ukōt ta eo naan in Anij ej ba. Im ta eo eṃōj an naan in Anij ba, jeban ukōte bwe en ñan eṃṃan eo ad, ñan kōṇaan eo ad. Eṃōj an Anij kōṃṃane. Amen. Im ewōr juon naan, Sam ej ba, ñan indeeo Anij, aṃ in naan epen ṇa ilo lañ ko. Eṃōj an Anij kapene. Wōn emaroñ bar kabōd naan in Anij? Ak wōn emaroñ ukōte? Kwōlo jabdewōt eṇ ej ukōt naan in Irooj ke ewōr kauwōtata ñan e. Bok in Revelation ej ba, jabdewōt eṇ ej ikūr naan in Irooj, jabdewōt eṇ ej kokobaba tok ñan naan in Irooj ak bōk jān naan in Irooj, Anij enaaj kọkkure. Ikar je, ewōr kauwōtata. Ilo ṃool Paul ej ba armej eo enaaj bar kwaḷọk āinjuonḷọk gospel jān gospel eo koṃ ar roñjake, armej eo en anatema. Meḷeḷein, en lia. Jabdewōt eo ej ikūr naan in Irooj, jabdewōt eo ej bar kokobaba ñan naan in Irooj, en lia. Jej kaṃṃoolol Anij. Eḷaññe jekōṇaan bwe jen lo an Anij jerbal, jej aikuj ḷoore naan eo an im mour kōn naan eo an. Ewōr jet ej roñjake en ba amen? Ewōr jet ej roñjake en ba amen? Ewōr jet ej mour en ba amen? Ak kōjeañ leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Amen. Hallelujah. Kein karuo, eklejia eo ṃokta ekar jab juon eklejia in ekajoor wōt, ak ekar juon eklejia eo ekar itoitak im kwaḷọk kōn gospel eo. Juon eklejia in evangelize. Evangelism ej aikuj in bar ḷapḷọk. Paul ej rōjañ Timote im ba, Timote, joḷọk bōd, kwōn bar kōṃṃan jerbal in evangelist. Amen. Ilo ṃool ke ekar eñin men eo Jisōs ear kōnono kake, ilọk ñan Judia, ñan Jerusalem, ñan Judia, im ñan Samaria. Samaria ke ej juon laḷ eo me ekar outcast ñan ri-Ju ro ke raar watōk er ej armej in ilikin. Outcast ro. Rainin ke elōñ outcast jān kōjeañ ri-Ṃajeḷ. Mekarta Jisōs ear wōr iien ñan bwe en likūt er. Ejja armej ro wōt me ri-kaḷoor ro rekar jab kōṇaan fellowship im ri-Ju ro rekar jab kōṇaan fellowship ippāer. Jisōs ekar likūt ilo naan in jiroñ eo an. Ej ba ij kajoor ke? Kōn men in jemaroñ bar kwaḷọk ñan ro jet. Kwōjab aikuj bwe kwōn lukkuun ṃōṃan aṃ kajin pālle. Kwōmaroñ in kōnono jilu sentence, Jisōs ej yokwe eok, ñan armej ro kwōj pād ibwiljier. Jekdọọn wōn, jab meḷọkḷọk āinwōt aō ba, ijo kwōj pād ie ejjab jirilọk. Anij ekar likūt eok, ewōr wūn. Ej ba im ñe ej itok Jetōb Kwōjarjar, enaaj ṇaruon laḷ kōn jerọwiwi. Jetōb Kwōjarjar ej itok. Jabdewōt eo eklejia eo an Anij, Jetōb Kwōjarjar ej jerbal ie, ekwe ej itok im kōṃṃane jerbal eo an. Ṃoktata jej lo ke ej ṇaruon armej kōn jerọwiwi. Kwōjeḷā ijo kwōj ilọk im kwaḷọk kōn gospel eo. Baibōḷ ej kwaḷọk ke Piter ekar kwaḷọk ilo raan in Pentekost eo, im armej ro ekar lel būrueer. Kwōjeḷā ilo ad kwaḷọk kōn gospel eo, ej ilọk im ej kōṃṃan bwe armej ren kile, kile ruweer iṃaan mejān Anij. Rej kile jerọwiwi eo ilo er. Im jab meḷọkḷọk bwe katak eo kōn jerọwiwi ej eñin men eo ej kōjepel armej jān Anij. Lale naan ṇe an Jisōs ilo Jerbal 1 jebta kab 8 eoon, koṃ naaj bōk maroñ ñe eṃōj an Jetōb Kwōjarjar itok iomi, im koṃ naaj aō ri-kōnnaan ilo Jerusalem, im ilo aolepen Judia, im Samaria, im ñan āne eo ettoḷọk tata ilaḷ. Jen kaṃṃoolol. Jen bōk opportunity in eṃṃan im kōṃṃane ijo eṃṃan tata. Kein kajilu, eklejia eo ilo kalliṃur ṃokta, kar eñin joñak eo raar kōṃṃane bar juon. Juon eklejia ekwōjarjar. Amen. Juon iaan men ko me epen ad etetal im kajubūruōn Irooj kake ilo epepen in me kōjeañ ej pād ie. Naan in Irooj ej kwaḷọk ke kwōjarjar ej meḷeḷein, jepel jān laḷ in, im wūjlepḷọk mour eo aṃ ñan Jesus. Amen. Jepel jān laḷ in, meḷeḷein jab anōk ṃantin laḷ in. Jon ej ba koṃwin jab āinwōt ṃantin ri-laḷ in. Ak koṃwin kōjakkōlkōl koṃ iṃaan mejān Anij im kōkāāl ami loḷātāt. Amen. Mour in kwōjarjar. Ewōr juon ri kōn al adeañ, juon iaan ri kaki rein ekar kōn al in, Irooj kōpooje eō. Bwe in juon aṃ jāpe. Erreo im kwōjarjar ñan eok Irooj. Jej aikuj in kōjparok kōj ilo epepen in. Epepen in ke elōñ men ko rej waḷọk ilowaan. Jej aikuj kate kōj. Taitus 2 jebta kab 12 eoon, ñe kwōnaaj kallimjeke ej ba naan kein. Im ej katakin kōj bwe jen kaarmejjete jerọwiwi im ṃōṃ ko an laḷ. Im bwe jen mour im jatōr im jiṃwe wōt im kwōjarjar ilo laḷ in. Jej aikuj mour kwōjarjar. En ke kaiboojoj Anij. Anij en ke ṃōṇōṇō ippa. Ejako ad kōṃakoko ñan jerọwiwi. Im Paul ej rōjañ aolep ri Kristian bwe ren jab bar rọọl ñan mour eo ṃokta. Bwe mour eo ṃokta enana. Amen. Wōn eṃōṇōṇō in bar jepḷaak ñan mour eo ṃokta? Jekōṇaan oktak. Ewōr juon mour ekāāl. Paul ekar kōjparok mour in eṃṃan. Im ekar dāpiji. Mour kwōjarjar. Jemaroñ ke leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj kōn mour kwōjarjar? In kar bōk eḷap iien im kōnono kōn ta in, ak ij kaṃṃoolol Irooj kōn ri kaki rein ad ilo eklejia kein im ij jutak ilikier im rejetak er ilo aer kwaḷọk ñan koṃ kōn mour kwōjarjar. Kōjparok. Jej aikuj in ekkōl im pojak im kōjparok mour in Kristian kein ad, eḷaptata mour in kwōjarjar eo eṃōj an Anij wiini kōj kake. Bwe jen kōjparok ilo laḷ in, eobrak kōn jorrāān. Eklejia eo ej aṃ eddo. Aṃ ṃakūtkūt, jikin jerbal eo aṃ, jikin jikuuḷ eo aṃ. Im jej bar lo juon men kōn eklejia eo ṃokta raar bar kōṃṃane. Im eñin, juon eklejia in katakin. Amen. Ekwe eklejia eo ilo kalliṃur ekāāl, ekar juon eklejia in katakin. Jon 16 kab 13 enaaj ba naan kein, itok Jetōb Kwōjarjar enaaj katakin koṃ men otemjej. Eñin men eo Jetōb ej kōṃṃane. Ak ñe eo Jetōb in ṃool ej itok, enaaj tōl koṃ ñan lowaan ṃool otemjej. Jetōb ej katakin armej ro an. Amen. Im jej tōmak ilowaan katakin eklejia eo. Eklejia eo ej aikuj in juon eklejia in katak. Baibōḷ ej kwaḷọk ke ri tōmak ro ṃokta rekar pen ilo katak ko an rijjilōk ro. Kwōjeḷā etke? Rekar roñjake. Ro ej kar niknik ilo iien katak. Iien Baibōḷ study ko make rej jab lọmọọren kōj. Ak kwōlo rej jipañ kōeddekḷọk kōj. Jisōs wōt ej iaḷ eo, ṃool eo ñan lọmọọr. Ak iien Baibōḷ study ej ñan kōeddekḷọk kōjeañ. Kaṃṃoolol Anij kōn kwaḷọk. Im ri kwaḷọk ro rej kwaḷọk. Ak jet iien ke jej aikuj jab meḷọkḷọk ta eo ekar waḷọk im ekar kōṃṃan bwe eklejia eo ilo kalliṃur ekāāl en juon eklejia eo ekar kañōlñōl. Kōnke ekar wōr katakin ie. Katak naan in Irooj. Eṃṃan wiin itok armej, ak jen jab meḷọkḷọk bwe eaikuj wōr iien katakin er. Juon eklejia eo ej kwaḷọk wōt im kwaḷọk wōt im kwaḷọk, a ejjeḷọk katakin ie, epidodo an armej jako im ilọk. Bwe kōnke ejjeḷọk katak ñan kapen er ilo jerbal eo an Anij. Katak ko ilo eklejia ko raorōk. Im ñe kwōj juon eo ej kōjool iien Baibōḷ study, kwōj juon in iien eṃṃan bwe in rōjañ eok. Bwe kwōn jab miss out e. Kōṃṃan aṃ iien ñan Baibōḷ study. Lale kwaar joḷọk iien Baibōḷ study. Āinwōt aō ba, ña ij pād ijin kōnke ikar ekkatak. Katak ke ej kōṃṃan bwe kwōn pen ilo jerbal eo. Amen. Im ej karūttoḷọk eok ilo jerbal eo. Juon armej eo erūttoḷọk ilo jerbal eo, ej juon eo me epen tōmak eo an. Ej ke Baibōḷ study ilo iien jar ko eḷap aer aorōk. Im jej jab aikuj in joḷọk e. Ekwe kaṃṃoolol Irooj. Āliktata juon eklejia in anjọ. Ewōr jete ri anjọ en ba amen. Ewōr jete ekōṇaan anjọ en ba amen. Ewōr jete āliklik in ba ke kwōj jañin anjọ. Bwe anjọ ej waḷọk. Amen. Bwe ewōr juon al kōjeañ ej kijoñ al kake. Naaj waḷọk anjọ aō kōn bōtōktōkin Lamb eo. Amen. Bōtōktōk eo ekar tọọr ioon Calvary. Bōtōktōk in ejjab āinwōt bar jet kain. Im bōtōktōk eo Jisōs ekar itok kake ñan laḷ in ekar juon bōtōktōk ekwōjarjar otem kwōjarjar. Juon wōt alen ke ekar tọọr ioon Calvary, ekar kajubūruon Anij. Men in katok eo ej ultimate sacrifice. Im ekar kōṃṃan bwe Anij en satisfy. Amen. Ejubūruon Anij. Im ekar wipe out e im karreoik aolep ro rej tōmak im ukeḷọk jān jerọwiwi ko aer. Armej eo jinoin ekar ioone, ej ḷeo ioon Calvary. Ta eo ekar kwaḷọk ñan e, ilo raan ko an, ilo minit eo an āliktata. Naan eo Jisōs ekar ba in, rainin, kwōpād ippa ilo paradise. Ekōjkan, Jisōs ej bōk aolep ro rej itok ñan e, jekdọọn iien ta. Emaroñ iien eo aṃ āliktata, Jisōs ej accept eok. Ilo lañ ejjeḷọk poktak. Ejjeḷọk nana. Ejjeḷọk apañ. Amen. Ilo mour in etau naaj kōn men eo. Kwōjeḷā lañ eban tau naaj kōn men lañ. Eṃōj ie kōn aenōṃṃan im jokwane. Wōn ekōṇaan ilọk ñan jikin rot in? Kwō aenōṃṃan. Kwō jāmin bar metak. Kwō jab bar eñtaan. Ejako aṃ ri jim kōḷmānḷọkjeṇ kōn bwijin kain eddodo. Kwōḷe free. Ewōr juon kajin pālle eo. Free indeed. Kwōḷḷā jān mour in. Ekwe, ikōṇaan ba ñan eok juon good news eṃṃan. Lañ ej jikin eo eṃṃantata. Ak iọkwe eo an Anij ke, ewi pen iọkwe eo an? Ejjab bōk eok kōn wōn kwe. Jekdọọn eo kain ṃōjṇọ eo aṃ. Ak iọkwe eo an Anij emaroñ in lelōñtak eok. Ejjeḷọk kein joñake iọkwe eo an Anij im ejjeḷọk lepet ñan e. Iọkwe an Anij emaroñ wiin eok. Emaroñ tōpar eok. Ilo ṃool ke kajjojo ri-Kristian rein ilowaan ṃwiin, rainin rej pād kōn iọkwe eo an Anij. Juon in iien eṃṃan. Baibōḷ ej ba ke ewōr juon iien ekajet eḷap ej itok. Im illu an Anij ej itok wōt. Ewōr ke juon men emaroñ kōjparok eok jān illu an Anij? Aet. Lọmọọr through Jisōs nejin. Kwōmaroñ in accept e ilo aṃ itok kiiō ñan ijin ṃaan im leḷọk mour eo aṃ ñan Jisōs. Ewōr ke juon epād ijin? Enaaj ba aet, ña rikaki ij pād ilo juon mour eo ettoḷọk. Ijeḷā ke mour eo ij pād ie ejjab juon mour ej kajubūruon Anij. Ijeḷā ke ña ij jab maroñ in lọmọọren eō make. Ij aikuji Jisōs bwe en jipañ eō. Ak ewōr ke jọọd kidik ekōṇaan wōnṃaantak, sierro wōnṃaantak ñan ijin. Juon in iien eṃṃan. Jab kōj eo. Rikaki ro, jouj im itok, kōrā in rikaki ro. Itok im jar ippān kōrā rein, kōrā in rikaki ro, rikaki ro jar ippān eṃṃaan. Bwe ijin ṃaan epeḷḷọk, ñe kwō kōṇaan ukeḷọk. Jisōs ej iọkwe eok wōt. Ejjañin jako iọkwe eo an ñan eok. Jisōs, aet ṃool. Eo ekar bōk ijo jikid ro. Hallelujah. Aet. Ḷeo eutiej tata. Im ṃool. Hallelujah. Bōktok eo. Bar juon alen, jen nōbar e. Aet, emaroñ tōpar e. Hallelujah. Bōtōktōk eo ewōr kajoor ie. Bōtōktōk eo ewōr mour ie. Bōtōktōk eo ewōr anbwijin ie. Hallelujah. Bar juon alen music department. Hallelujah. Kaṃṃoolol Irooj kōn bōtōktōk eo an. Emaroñ tōpar mour kein an. Emaroñ tōpar būruod, emaroñ tōpar soul ko an. Iọkwe ear kotak kōj. Jen al ippān doon. Eḷapḷọk jān kōṇaan kar Anij lọmọọren eok, kotak eok kōn iọkwe eo an. Ekar jab ṃaini eo joñan aṃ kar ettoḷọk jāne. Jen nōbar e ippān doon. Kaṃṃoolol iọkwe eo an Anij. Iọkwe eo an Anij ñan kōj. Bar juon, iọkwe eo an ñan kotak kōj. Im men eo iọkwe eo an Anij ej kōṃṃane, ej kotak armej ro an. Irooj eṃṃan ñan kōm. Hallelujah. Iọkwe eo aṃ Irooj. Iọkwe eo aṃ Irooj ejjab āinwōt iọkwe an armej. Hallelujah. Koṃṃool Irooj. Kwaar jab kea kōn am likjab Irooj. Kwaar jab kea kōn am kar rūkaki ruo. Ak kwaar itok kōn iọkwe eo aṃ im kotak kōm. Aet, eṃṃool, iọkwe eo aṃ. Iọkwe eo aṃ Irooj. Ekar kotak kōm Irooj. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Kiiñ in ad. Aet, Kiiñ in ad ej jerbal ilo mour kein ad, ej jerbal ilikin im itulowa in mour kein ad im ilowaan eklejia eo an. Kiiñ eo an eklejia eo, kōmij kaṃṃoolol eok Anij. Jisōs kōmij nōbar eok im kaṃṃoolol eok ilo jeṃḷọkin iien in kōmij itok ñan eok. Kaṃṃoolol eok kōn aṃ lotok kōm im kōjeraaṃṃan kōm, koṃṃool kōn juon naan eṃṃan. Koṃṃool kōn armej rein aṃ. Koṃṃool kōn aer kar itok im pād turin ṃaan mejaṃ im roñjake. Im eḷaptata kōm ar kobatok ijin iṃaan bwe kōmin bar pukot eok Irooj. Kōmij kaṃṃoolol ejjab jako jetōb in eṃṃan ilo iien koba kein am. Kōkāāl bar kōm bar juon alen Irooj, kōm pojak in jepḷaak, kōmij jar kiiō bwe kwōn kōjeraaṃṃan kōm im kōjeraaṃṃan eklejia kein, kōjeraaṃṃan rūkaki rein, kōjeraaṃṃan family ko aer, kōjeraaṃṃan ministry ko aer, im kōjeraaṃṃan ri tōl ro rej jutak likier ilo jerbal eo aṃ. Kwaar ba kwōnaaj kalōk eklejia eo aṃ im aor ko an Hedis rej jamin anjọ ioon. Im kōmij jutak ioon kalliṃur in Irooj im kōmij jar bwe jabdewōt jerbal ko renana an ri kōjdat eo ren jab anjọ, jabdewōt jerbal ko an marok ren jab anjọ, ak kōm eo Irooj kōmin anjọ ilo jerbal eo aṃ. Kōmij lewōj aolep bar juon alen jān dik ñan rūtto, aolep men ko kōm naaj kōṃṃane ālikin iien in, kōjeraaṃṃan eo aṃ en buñleplep im kobrak kōm jān kiin ñan ṃaan. Ilo etan Jisōs kōmij jar im lewōj men otemjej. Armej ro an Anij jen leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Jen leḷọk bwijin elōñ kabbokbok ñan Irooj. Amen. Amen. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ej jeṃḷọk iien jar in ad.